دے نال پانی آ رہیا جی کمرے دے وچ، برانڈے دے وچ۔ رات میرے گھر دے۔ کون جا کوئی چادر اپر لین والا دا وی فاصلہ نئیں اے، بالکل پیٹی دے نال لگ چکیا اے پانی۔ جگہ تے پانی پانی ہویا پیا اے۔ دروازے دے اگے کہ پانی۔ دعا گلاں سنن نوں نئیں۔ مما لگا کے برتن۔ ہاں جی، برتن دھو گئے سی، ہن میں کہندا رکھ دیواں۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتے ہیں آپ سب بھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جہاں بھی رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ یہ ہمارا آج کا وی لاگ، رہیے بہن بھائی ہمارے ساتھ ساتھ، جو بھی گھر کا کام ہوگا، روٹین ہوگی، سب بہن بھائی سے شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سب نوں اپنے امان چ رکھے، آمین۔ جیویں سب نوں پتا اے کہ بارشاں ہوئیاں، اک موسم ہے ای ایویں دا، کدی بدل، کدی دھپ۔ روزانہ ای بارشاں ہوئیاں، اج وی کافی زیادہ بدل ہویا، بس اللہ تعالیٰ اپنی رحمت دے نال پانی آ رہیا جی کمرے دے وچ، برانڈے دے وچ۔ طوفانی بارش آ رہی اے۔ پہلے گٹر کھلا سی باہر دا اور پانی نئیں سی آندا۔ اج دیکھ سکدے گلی دا وی اندر ویہڑے چ، برانڈے چ اور کمرے تک سارا پانی اندر آ گیا جی۔ کمرے چ پانی آندا، اج تے کمرے چ وی آ گیا کیونکہ باہر دا گٹر بند سی اور پانی ہن بہت زیادہ اج ہویا بارش، طوفانی بارش اے اور کمرے تک آ گیا جی پانی۔ سامان رکھیا اے اور پانی بہت سپیڈ نال آ رہیا کمرے دے وچ۔ ایہہ دیکھیں، ایہہ دیکھیں، سپیڈ دے نال آ رہیا۔ بہت بارش پے گئی آ تے رحمت تے ہے وا، لیکن بہت زیادہ ای غریباں واسطے۔ اتھے تے پانی پانی ہو چکیا اے اندر باہر۔ ایہہ دیکھو، ایہہ دیکھو جی، منجی تردی پئی پانی دے وچ۔ بس اللہ سوہنیا، بس کر اللہ سوہنیا، اپنی رحمت کر۔ کمرے چ داخل ہو رہیا۔ اوئے ہوئے، کمرہ پورا ای بھر چکیا اے اور میری پیٹی وی ساری پانی لگ گیا پیٹی نوں۔ ایہہ دیکھیں نیچے تک، اور بیڈ وی ادھا ڈب چکا اے۔ اللہ سوہنے اگے دعا، اللہ سوہنیا بس کر، جیہڑا ماسا میرا سامان اے ایہہ وی لگدا ہو جائے گا خراب، میں کی کراں گی؟ ایہہ دیکھیں جی بارش دا حال۔ بس اللہ سوہنیا، بس کر اللہ، اپنی رحمت کر۔ مینوں تے مکان دا وی ڈر ای اے۔ بچیاں نوں میں کہہ رہی، میں کہیا اتھے برانڈے چ آ جاؤ یا صحن چ آ جاؤ، کمرے چ نہ بیٹھو تسی۔ اور ایہہ دیکھیں جی، منیب بیٹھا چارپائی تے، اور دیکھیں جی، ادھی ایہہ ڈب چکی اے اور بکرے وچارے نوں فیر چارپائی تے بٹھایا اے، کیونکہ کتے جگہ نئیں اے، ہر جگہ تے پانی پانی ہویا پیا اے۔ بہت زیادہ پانی اے، باہروں آ رہیا اے اور میں کپڑا لا کے ای دروازے دے اگے کہ پانی تھوڑا رک جائے، لیکن ایہہ کہ پانی دا راہ ملدا اوہنے نکلنا ای نکلنا۔ زور دے نال کپڑا پھڑیا تے پانی دے زور نال اوہ پانی سارے۔ اک ویہڑا ادھروں اچا وا اور برانڈا نیواں، کمرہ وی نیواں، پانی جیویں وی اکٹھا ہویا، اوہ سارے پانی دا گھر ہو گیا جی کمرے اور برانڈے دے وچ۔ ہاں، گٹر صحیح ہوندا جے، پہلے صحیح کروایا سی اسیں۔ اوہ نہ پواندے ریت دی ٹرالی، اوہ نہ بند ہوندا، جدوں بارش دا پانی تے باہر جاندا ای پیا سی، ایہہ رکاوٹ نئیں سی اے۔ تے اوہدی وجہ نال ہن سارا پانی ساڈے کمرے چ۔ اوہ تے آ جی 10,000 دے دیو، 8,000 دے دیو۔ کدی آ کے نئیں پچھیا وئی توں آ کے سدیا وا تاں فیر آیا، آنا وا، نئیں تے آنا ای نئیں، دیکھنا نئیں وئی انیاں بارشاں نے، میں جا کے دیکھاں، پچھاں کہ کوئی پریشانی، کوئی چھتاں ولوں پریشانی یا کوئی پانی ولوں پریشانی تے نئیں اے۔ اوہناں نوں صرف کرایہ چاہیدا اے۔ اوہناں نوں ایس چیز نال نئیں اے کہ بارش دا پانی، اوہ کتھے بیٹھے، اوہ کیویں گزارا کرن دے، کیویں نئیں، اوہناں نوں کوئی پرواہ نئیں۔ دیکھیں جی، چار چار اٹاں رکھ کے پیٹی میں اچی رکھی سی اور دیکھیں جی، صرف اک اٹ دا وی فاصلہ نئیں اے، بالکل پیٹی دے نال لگ چکیا اے پانی۔ دیکھ سکدے ہو، ادھا ادھا بیڈ ڈب چکیا اے۔ اور ایہناں ایہہ دھوکا دے کے مکان دیندے نے کرائے تے وئی ساڈے مکان صحیح اے، وی آئی پی اے جی، لوو۔ ایہناں نوں نئیں ذرا وی ہے وئی کوئی چلو بندہ کوئی سہولت تے دوے انسان نوں۔ چلو کمرہ اچا ہوندا نا، فیر ایہہ کہ پانی نئیں آندا۔ کمرہ وی نیواں اور برانڈا اور صحن اچا، لیکن ایہہ کہ جدھر پانی نے مار کرنی سی کر دتی اے۔ چلو اسیں تے چھڈ دیواں گے، سانوں تے مجبور کیتا وئی چھڈ دیو، تہانوں نئیں ایس وارے تے، کوئی ہور غریب آئے گا، اوہ تنگ ہوئے گا۔ ایہہ لوک نئیں تنگ ہوندے، صرف غریب ای تنگ ہوندا وا، کرایہ دار ہمیشہ۔ چارپائی تے چڑھ کے بیٹھ گئے آں جی۔ پانی تے پتا نہیں نکلدا یا نہیں نکلدا۔ کرنا ہن کی ہے؟ فیر بہہ گئے آں ہن انتظار وچ۔ بارش کچھ ہٹی تے ہے وا، لیکن ایہہ کہ باہر وی دریا لگے اور اندر وی لگ چکیا وا۔ دیکھو کدوں نکلدا ہے اور کی بندا ہے جی۔ بہہ گئے چارپائی تے، جدوں ہن نکلے گا دیکھی جائے گی۔ پہلے وی بارش پئی، پہلے تیڑاں آئیاں پئیاں مکان نوں، اور ڈر ہی آ کتے اللہ نہ کرے کتے ڈگ پوے، کیونکہ پانی جانا وا سارا دیواراں دے وچ وچ ہی، تھلے جانا، مار کرنی دیواراں دے وچ، پانی باہر جانا ہی نہیں، کیونکہ باہر جان دا رستہ ہی نہیں ہے، رستہ سارا بند ہویا، جیویں پیپ بند ہویا۔ اور پانی ہن ایتھے کتے سکے گا، اور ایہہ نہیں پتا کدوں سکدا اے، دو دن چ سکدا، تن دن چ سکدا، ایہہ رب ہی جاندا اے۔ اوہ ڈر کرنا ہن فیر پریشانی اے، ٹینشن اے وی پانی دی۔ آئی جا رہیا ہے کمرے چ، اور میں جیہڑی چیز مینوں لبھدی، وچھاؤنی یا کوئی چدر اپر لین والی، اوہ میں ساری لائی جاندی آں کہ پانی کسے پاسے رک جاوے۔ لیکن نہیں، اوہ نقصان کیہدا ہے جی؟ تہاڈے ورگے غریباں کرایہ داراں دا۔ لیکن ایہہ کہ پانی نوں جدھر جگہ ملنی، اوہنے نکل جانا وا۔ نیچوں فیر نکلن ڈیا ہے۔ ہن کتھوں لیاواں میں مزید کپڑے؟ ہن بچیاں دے کپڑے چینج کروائے منیب دے اور اقرا دے۔ میرے نال لگے وچارے، سامان چکدے رہے نیں، کیونکہ ندیم ٹھیک ہوندے تے فٹافٹ کر لیندے میرے نال، کوئی چیز نہ بھجدی۔ لیکن ایہہ ہے کہ میں اور اقرا نے ہمت کیتی ہے۔ جیہڑا سامان ساڈے کول چکیا گیا، چکیا گیا، نہیں چکیا گیا، اوہ بھج گیا جی بارش چ۔ بس جی، جنا کو میرے کول ہویا، اونا میں کر لیا، بس کی کر سکدی سی اکلی جانی؟ ایتھے ہی کھڑا اے اودوں دا۔ اوہنوں وی ٹھنڈ لگن ڈئی اے جی بارش نال۔ پانی دے وچ تے ویسے اوہ ڈردا اے، اور اوہنوں منجی تے کھڑا کر تا بئی چل منجی تے رہے گا۔ کڈھدے آں، ایہہ کچھ تھوڑا جیہا ہولا ہو جائے بئی گھٹ جائے گا نا، فیر کڈھاں گے برانڈے دا، فیر کمرے دا۔ ہولی ہولی کر کے فیر سارا کڈھاں گے۔ ایہہ ہے کہ باہر دا نکل جاوے نا، اوہ نا ایتھوں کڈھیے تے فیر بوہے والا دوبارہ واپس نہ آ جاوے۔ پانی میں کڈھیا، کچھ تھوڑا جیہا نکلیا، لیکن کمرا بھریا، برانڈا وی بھریا۔ ندیم دی منجی میں برانڈے چ کر دتی سی۔ بہت زیادہ پانی کھڑا اے اور کتے کوئی پکھا رکھ کے لان دی جگہ نہیں اے۔ طبیعت صحیح ہوندی تے چلو چھت تے چل جاندے اور پکھا لا لیندے۔ ابھی بھی بہت زیادہ ابھی پانی کھڑا، ابھی کہیں بھی نہیں پانی گیا۔ پانی تے ہجے بہت کھڑا۔ صحن دا تھوڑا بہتا کڈھیا، نکلیا وا، لیکن میں تھک گئی، گھنٹے توں پانی کڈھن ڈئی۔ بھلا ہووے بھین آئی سی، اوہ تھوڑا جیہا اوہنے میرے نال کڈھوایا اے۔ اوہ وی وچاری تھک گئی، کیونکہ بارش دا پانی بھارا ہوندا، تھکاوٹ بہت زیادہ ہو جاندی اے۔ اور میرے پیر اینے درد کرن ڈئے، دو کہ ڈھائی گھنٹے ایس گل نوں بارش پئی اور پانی دے وچ ہی پھرن ڈئے، جیویں پانی اندر باہر۔ ہجے وی دیکھ سکدے کہ پیر ڈبے پئے میرے اندر پانی دے وچ نا۔ اور میں کہیا ہن بالٹی لیاؤندی آں، ہن تھوڑا تھوڑا کر کے ایہہ وی کڈھدی آں۔ ندیم دی طبیعت صحیح ہوندی، فیر مینوں ٹینشن نہیں سی۔ اوہناں نے آپے سارا کچھ کر لینا، جیویں وی پانی کڈھ لیندے، بنا لا لیندے اور پانی اندر نہ آندا۔ بس مینوں کوئی سمجھ نہیں آئی، جیویں بارش یکدم تیز آئی اے اور پانی یکدم اندر آیا۔ تے اینا شکر بئی تھوڑا بہتا بچیاں نال لایا تے میں سامان اتے تھلے وی رکھ لیا، لیکن ایہہ کہ پیٹی تک پانی چلا گیا اے۔ مینوں لگدا کہ پیٹی چ پانی چلا گیا ہونا، بسترے ہو گئے نیں خراب۔ ہن باہر پانی نکلوگا تے دیکھاں گے کی بنیا اور کی نہیں بنیا۔ اور ندیم دی چارپائی میں برانڈے ڈاہ تی، میں کہیا تسی اک سائیڈ تے بہو جے۔ اوہ طبیعت صحیح ہوندی تے چھت تے چل جاندے، اور تھلے پانی اور گندگی، ظاہر آ اتے وی نہیں جا سکدے۔ اور پکھا وی کتھے لانا وا، جدوں جگہ ہی کتے نہیں ہے نا پکھا رکھن نوں۔ منجیاں وی ڈبیاں پئیاں پانی دے وچ۔ بس ایتھے کو پانی گھٹیا وا، جیہڑا کڈھیا نا، اینا تھوڑا جیہا گھٹیا وا، جیہدے پیر اوتھے بالکل اوویں ہی کھڑا ہے دروازے تک، ہجے وی پانی اوویں ہی۔ اور باہر گلی چ وی پانی بہت زیادہ کھڑا ہے۔ دیکھو جی کیویں نکلدا ہے اور کیویں رات اسیں گزاردے آں جی، اللہ ہی جاندا اے۔ اور بہت زیادہ گرمی اے اور اگے اک ٹینشن سی، بیمار سن، ہن مکان دی ٹینشن، پانی دی، بارش دی، بہت زیادہ ٹینشن، پریشانی اے۔ اللہ تعالیٰ پریشانی سبھ دیاں دور کرے۔ اللہ ساڈیاں پریشانی دور کرے۔ جیہڑی میرے تے ایس ویلے پریشانی تے بہت وڈی بنی ہوئی ہے نا، تے کلی کاری مینوں سمجھ نہیں آندی میں کراں تے کی کراں۔ کلی کاری جو مینوں سمجھ آیا، سامان چکیا گیا، نہیں چکیا گیا، باقی بھج گیا جیویں آ، تے بس کوئی دس نہیں سکدی، کوئی سمجھ نہیں آندی بئی مینوں تے کدھر جاواں۔ ندیم نوں دیکھاں، کدی اوہنوں دیکھدی آں، کدی گھر نوں دیکھدی آں، مکان دا کچھ کراں یا اوہنوں سنبھالاں یا کدھر کدھر جاواں، مینوں کوئی سمجھ نہیں آندی۔ بس ایسے حالات آ گئے میرے، ایڈے حالات ماڑے ہو گئے میرے۔ ایہدے وی کی بندے نصیب ہوندے؟ اللہ سوہنیا، میرے اینے نصیب ماڑے نیں، بہت نصیب ماڑے نیں۔ اینی پریشانی، اک ختم نہیں ہوندی، دوسری پے جاندی۔ پریشانی تے پریشانی میرے گھر ہی۔ اللہ سوہنیا، کوئی تے رحم کر میرے تے۔ ہن کی حالات میرے گھر دے؟ کون جاوے میرے نال مکان دیکھن؟ کون؟ ہر بندہ اپنے گھر چ مصروف ہے، کوئی کسے واسطے ایڈا ویہلا وی نہیں ہے، میں کسے نوں روزانہ بلاواں، کوئی میرے نال جاوے۔ ہر بندہ، کسے نے اپنا کم کرنے نیں، گھراں دے کرنے نیں، باہر کرنے نیں۔ میرے نال روز کون جاؤگا؟ بس ایہو دعا کہ اللہ سوہنا ندیم نوں صحت دے دے، اینی پریشانی تے پریشانی دور کر دے ساڈی۔